Ama ina ba talifusö fefu, fawai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö ubaso khöda si tobali angerenuada ba da talau mangandrö, irege molagö khöda wa'atuatua Eheha ni'amoni'ö andrö, mangandrö ita. Ba wa'ebua dödöu andrö ba zi no falukhaö ya'aga Yehowa, tebai masu'a hewisa wa'abakha fondrorogöu ya'aga bongi ma'ökhö. Ba zi manö inötö omasiga mafondrondrongo daroma limö, andrö honogöi dödöma irege tola mo'urakha ndra'aga si otarai daroma limö sauri andrö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö andre tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura 2 Fetero faza 3, ayati 1 irugi 10. Ba si tobali sia'a ni'angerenusida ba da'ö tesöndra ia ba zura 2 Fetero faza 3 ayati 9, imane taroma li Lowalangi. Lö i'aragö gamabu'ula li andrö So'aya, si mane niŵa'ö niha ösa, wa fangaragö, ha fa'ebolo dödönia börö ita. Ba lö omasi ia tekiko ösa, ena'ö ahori falukha ira wamalalini era'era. Si tobali tuho gangerenuada andre ya'ia da'ö noro dödö sia'a. Iraono sawena bohou ebua, asese la'amaedolagö ia si mane nukha folosi meza. Ebua sibai ia na labe'e göi folosi danga, ba ide'ide göi na labe'e ia nukha meza. Talafo ebua na lafotöi iraono, ba ide'ide sibai göi na lafotöi si bihasa. Abua tö ma'ifu wa'angeragö ya'ia. Si manö göi wanötönada ba wa'atohare Yesu ba zi mendrua kali. So ba gotaluada zangiwa tödö, ba tesöndra göi zanahö ha wa'ara ginötö wa'atohare Yesu. So zangiwa tödö, ba i'olifugö sa'ae wanötöna khö Lowalangi. Si dombua faosatö andre, ba no si tefuyu fangerangera, mo'amakhaita ba wa'atohare Duada Yesu Keriso. Andrö ifasugi khöda taroma li ma'ökhö andre, ena'ö böi arörö ita wa'angeraigö hawa'ara so Yesu. Satulönia, si tobali anofula khöda zamösana ya'ia da'ö. Hadia no sinangea ita ba wamaondragö fa'atohare Yesu andrö? Ba na tohare ia, heza so ita, ba hadia nifaluada? Hadia so ita ba gotalua wangowatöda ba wamalua fa'omasi? Ma ba da'ö so ita ba nahia gondröniŵa dödö solohe ya'ita ba wa'atekiko? Hadia sangandrö ita, ma samosumange ya'ia? Ma zui arörö ita fakara, ma awö ba wolele sohalöŵö khöda? Ma zui ba da'ö so ita, ba wa'amanesi iraonoda, ma ma'uwuda, ena'ö to'ölö ira ba wolo'ö somasi Zo'aya? Ma zui ta'angeraigö, hewisa lala ba wo'alani awöda niha. No tohare Yesu, hiza lö na göi si tohare ia. Si tobali noro dödöda zamösana ya'ia da'ö, ena'ö fa'aurida andrö mosinangea ba wamaondragö fa'atohare Yesu andrö. Simane da'ö ua si tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu, mangandrö ita. He Ama khöma si so ba zorugo, saohagölö wa'omasimö ba khöma irugi ba zi manö inötö. Andrö ba daroma limö si no ma'angerenusi tanögö ba dödöma, ena'ö sindruhundruhu mafowua ba dala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA. ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.